باور کمبو، سیر کبو، شک کپبو، سوتان کمبو، خلق تینا سمجھبو، اصل شک کپبو۔ شک کپرہ، ای سیر کریٹ داسہ، ای سیر کریٹ۔ ابو ولید، ابو ولید کان نا، کان ارے تمک ننے۔ انت سے؟ کان ارے تمک ننے، کان نا۔ اڑا الا نا خیرات کنین۔ الے کان، الا کاریم اسے پاوہ نے، ہیت اس پاوہ نے، برک، برک، بکان۔ او ہنی بریوہ ہنک۔ الا زو برس ابو ولید۔ خدا خلینے، دور خدا نن خواہنہ کہ خیرات اس مرے، خیرات کننگ الے پیسہ نا بے مراد، دافتا تو ننا مرک زندہ اف، لیکن خیرات کننگ کہ نن برونک۔ ہٹ خیرات کیو نے۔ ابو ولید، خلیو، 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 ابو ولید۔ انت سے، انت سے؟ بر، نے مستی ہیت کینہ، بر پاوہ نے، ہیت اس پاوہ نے، زو کرے، برک، برک۔ داڑسکا، ایسسکا، داکا مستی ہرا ہی کان، پار کرے ہنداڑے۔ ہمو امبل اف نن تو برنج کنگکہ وا، ہرا برنج کنگکہ نن تو تولوک اسکہ، ہمو الو نا امبل۔ ہو، ہو، انتکہ، ہو۔ ہو، ہو۔ ہمو بندغ تہ نت تہ ڈگی نا نت اسو، ہمو امبل نا قسم ءِ، ای قرار تہ ڈگی نا نت خلیوہ۔ یا اللہ معاف کیس کرے، یلہ کر دا گیلڑ سرغٹی نے آ، گنوک۔ گنوک انسان اسے، بندغ اسے، روغ انت تڑسا۔ اے انت کنے آ یقین کپیسہ، انت کہ کنے آ یقین کپیسہ، قسم جن اسے، بندغ اسے افک۔ یقین کر کنے آ پلیز قسم۔ دونو نت اسو۔ دونو نت اسو نا۔ اے اللہ، اے اللہ، آ دے دے، آ دے۔ اڑے بے مراد مسخرہ کیوہ تو نے، ہنہ با لغور۔ اڑے آ گنوک، اوئے، انت نم، ایرو خو الا رے بسرے۔ یار دا کنا سنگت ءِ نا، دا موننکا سنگت کنا۔ ہاں، دا خلیس پائے، نی ارا کنگسہ نا پنا پارے کرے کہ پائے اونا ڈگی نا ٹنگی ءُ، ہمو خاطران۔ گڑا کنا ٹنگی نا راہ دا ڈگی نا ٹنگی سسکا ہنداڑے تموک گڈیوکو و دادے آسکا ہرا دہن خلیفیٹ تہ خلیس نرا ہنا ڈرپوک۔ لغور اسے یکدم، یک نمبر نا۔ اللہ۔ دونو ٹنگی تا اسو۔ او بالکل ہندن پارے کرے، ہندن۔ او داسہ نی امر کرک، دا کنتو اسہ ٹنگی سرے، دا ہتم آتے کرے ایتے، گڑا نن پایا نا بوڑ اس کینہ، پایا نا۔ دا تو ہر مسٹ نا، گڑا پگہ ہندنو زبر اس پایا اس کین، گڑا نے بھی چوٹ، ای بھی کنوٹ۔ اڑے، اڑے دا سرپک انت کہ، انت کہ سرپک، ہاں؟ انت کہ پیش تمپسہ دا سوگو؟ دا اصلی ءُ۔ اچھا، گڑا ای بھی اصلی مسلمان اسے اٹ۔ بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.